Qojq'oroq chi riij i k'u'laneel q'orik. Pan qaq'orb'al Poqomchi' nqakoj ki'ib' wach ruwii' i k'u'laneel q'orik re' chi eh pan. Re' taqe wili kikamanik reh rumanab'jiik wach ruwii' jeno'q lok' q'orik oon ch'ob' q'orik. Qilow ki'ib' ixib' oq rehtalil ruuk' rukojariik i chi. Re' iraaj ruq'orom pan kaxlan q'orik para, según, en, entre eh wilik chik ruman. Chi ruwach, chi xilak, chi kow, chi korik, chi wiij, chi ruchii', chi ox'ox, chi najt, chi ri'sil. Qilow ki'ib' ixib' oq rehtalil pan lok' q'orik. Xooj chi ruwach i tola'j ak'un. Xinkamanik chi kixilak ha'lak'un. Chaq'oj chi kow wach rutz'ahp i paat. Xrutiq'aa' chi korik i ruk'aay i Mar. Xooj chi wiij i k'isa ak'un. Chi ruchii' nim ha' xrutz'aj ruso' i tuut. Chi ox'ox wilkeeb' taqe jaaw. Chi najtiil nk'ulik i jaaw. Tikahnoq chi ri'sil i meexa. Qilow ki'ib' ixib' rehtalil ruuk' pan: pan tuuj, pan ch'uwa', pan chaaj, pan tijinb'al, pan ak'al, pan b'eeh, pan k'ayb'al, pan paat, pan lemow, pan taxaaj. Qilow ki'ib' ixib' oq rehtalil pan lok' q'orik. X'asjik i ha'lak'un pan tuuj. Xtz'anlojik pan ch'uwa' i tz'i'. Xrub'aj pan chaaj i riik i tuut. Xooj pan tijinb'al i ak'un. Xmuhqik pan ak'al i jaaw. Xkahnik pan b'eeh i kaway ch'ihch'. Nk'ayinik pan k'ayb'al i tuut. Kik'o'nik pan paat taqe i ak'un. Xrilow riib' pan lemow i ak'ach. Nxik'inik pan taxaaj i rupk'o'naal. Qatijej taq tz'ihb' eh ilujinik pan Poqomchi' q'orb'al. Qojq'oroq pan Poqomchi'.